Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau rekoñese infraestrutura iha Merkadu Munisipál Baucau seidauk sufisiente. Hafoin partisipa lansamentu livru ho títulu Xanana Sasulu Dame nian iha Tersa ne'e, Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, hateten, negosiante iha dalan ninin sira iha Munisípiu Baucau koopera di'ak ho autoridade bainhira halo despeju administrativu hodi muda sira ba iha merkadu. Maibé Veneranda rekoñese infraestrutura iha merkadu munisipál ne'ebé governu prepara seidauk sufisiente, tanba ne'e sira esforsu hela koordena ho governu sentrál hodi bele hadi'a infraestrutura bázika, nune'e bele fasilita negosiante sira iha merkadu fa'an sasán ho di'ak. Ha'u mós rekoñese katak infraestruturas balu ne'ebé iha merkadu ne'e seidauk kompletu, hanesan mós estradas ne'ebé ba, estradas ne'ebé atu tama ba iha merkadu ne'e mós kloot. Ha'u mós rekoñese katak sei falta bee i sei falta eletrisidade atu kompleta iha merkadu laran. Maibé la'ós katak dehan ahi la iha, bee la iha. Iha, maibé seidauk to'o ba ema hotu. I hanesan Ministru Obras Públikas ne'ebé ba vizita Baucau no mós merkadu. Ministru Obras Públikas hatete katak bele halo ona levantamentu para atu hadi'a estrada sira ne'ebé tama ba iha merkadu ninian, no atu bele fasilita eletrisidade ba vendedores sira. Hafoin kona-ba estradas urbanas, ami mós hetan ona informasaun husi ADN katak estradas urbanas ninia dezeñu komesa halo daudaun verifikasaun kuaze atu hotu ona, i espera katak iha maiu bele halo lansamentu ba estradas urbanas iha Munisípiu Baucau. Kona-ba polítika governu ba desentralizasaun no podér lokál, daudaun ne'e Munisípiu Baucau preparadu ba Asembleia Munisipál. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.